أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, иншааллагь, бугюн ваазада Расулуллагьны сюймек гьакъындан. Пайхаммар гьадиси, алейгьиссалату вассалам, оьзю айтагъан: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده، من ولده ووالده والناس أجمعين». Иманы инсанны камил болмажакъ, пока оьзюн Расулуллагьны сюймей туруп кёп оьзюню яшындан да ва оьзюню атасындан да ва бары халкъдан да. Аллагьны пайхаммары Расулуллагьны сюймек дегенден маъна, къардашлар, не затдыр? Инсан Расулуллагьны нечик сююп бола? Расулуллагьны, масала, алейгьиссалату вассаламны гьар затын абурламакъ, сыйламакъ, Расулуллагь айтгъан ишни, динин юрютмек, Расулуллагьны къылыкълары ямангъа яхшы болмакъ, не билейим мен, гьариси Расулуллагьны къылыкъларындан къылыкъланмакъ, Расулуллагь сюегенге аламат. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам буюргъанны этмек, гери ургъандан таймакъ, шариаты гелтирген затын тутмакъ, къардашлар. Амма ким инсан, ола Расулуллагьны сюемен деп айта буса, Расулуллагь къылыкъларына бары да къылыкълары къаршы юрюй буса, и юрют деген затын да Расулуллагь суннатын да юрютмей буса, о адам ялгъанчы адам деп языла, къардашлар. Китапларда не тюгюл эсе, гертиден сюювчю оьзюню сюеген адамына не зат айтгъан буса, шо затына бары зат табиъ болагъан саялы. Дагъы да Расулуллагь, къардашлар, айта: «لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به». Инсанны дагъы сюювю камил болмажакъ магъа бакъгъан якъдан. Расулуллагь айта, алейгьиссалату вассалам, гьар бир адамны гьавасы, ну, шу оьзюню шагьваты, сюеген заты, шу Расулуллагь айтгъан затгъа бакъмай туруп, инсанны иманы ва сюювю камил болмажакъ дей. Муъмин адамны, къардашлар, юреги лап да бек таза болагъан зат, лап да бек талайлы болагъан зат, шу Расулуллагьны сююп бажармакъ. Неге тюгюл эсе, юрекден геле кёбюсю сююв. Пайхаммар гьадиси, алейгьиссалату вассалам: «Юрек салигь болса, яхшы болса, къалгъан чарх да яхшы бола», — дей. Ону учун бугъар юрек гирсе, лап да юрекге пайдалы, лап да къаркъарагъа пайдалы шу Расулуллагьны сююп бажармакъ, къардашлар. Эгер Расулуллагьны сююп бажармай буса, суннатына къаршы чыгъа буса, о адамны юреги шайтанны къолунда юрек, къардашлар. Гьали, масала, Расулуллагьны сюймек, сюймек деп гьар заман айтыла, къардашлар. Дазу бармы огъар сюймекге? Масала, пайхаммарны, ну, шунча сюйме тарыкъ, мунча сюйме тарыкъ тюгюл, ну, мунча сюйме тарыкъ, яда буса онча. Пайхаммар айтгъан оьзю, алейгьиссалату вассалам: «Сиз мени сююгюз Аллагьлыкъгъа чыгъармайын» гетди. Муна шу лап уьстю. Шондан тюпге нечакъы сюйсе де адамлар, ону дазуву ёкъ, къардашлар. Ону маънасы, сиз Иса пайхаммарны, о эрмелилер, христианлар, Аллагьгъа чыгъаргъандан шу Иса пайхаммарны, этмегиз мени Аллагьлыкъгъа. Аллагь деп айтмагъыз, огъар къуллукъ этип. Шондан тюпге Аллагь есибиз, Аллагь. Амма Расулуллагь ону сюйген гьалиги деп нечакъы ону дазуву ёкъ, къардашлар, сюймекликге. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабаланы ичинде сюймек гючлюгюнден асгьабалары Расулуллагьны бир керен гёрмесе гюнню узагъына, бир оьзге бир аврув этген затын, аврув бар. Ал къара, инсан нечик сюйме тарыкъ Расулуллагьны. Савбан деп болгъан бир асгьабасы, Маликни уланы. Расулуллагь шонча да бек сюйген, къардашлар. Расулуллагь бир керен гёрмесе, пашман болуп, адамны гьалы битип, бек гьал, яман гьалгъа геле болгъан. Бир гюн Расулуллагьны гёрмесе, бети алышынып, башында шу бетини тюсю башгъа тюсге айлана болгъан деп айта. Бир керен Расулуллагь гёрген муну. Шо тюсю алышынып болгъан. Бу айта: «Не болгъан сагъа? Не тюсюнг алышынып къалгъан сени? Не ишинг бар?» — деген заманда бу: «Авруймусан, не ишинг бар?» — дегенде, бу айта: «Валлагь, мен аврумайман. Шо бир гюн гёрмегенге болгъан сагъа», — деп айтгъан. «Ва дагъы да мен эсгеремен, — деп айта, — сен женнетге тюшюп къалсанг да, мен де тюшюп. Сен оьрде болажакъсан, мен тюпде болажакъман. Амма мен жагьаннемге гирип къалсам чы, вообще де гёрюп болмажакъман сени», — деген заманда Расулуллагьгъа аят тюшген, къардашлар. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. صدق الله العظيم. Ким Аллагьгъа мутиъ болса, ва расула, и Расулуллагьгъа да мутиъ болса, шолар болажакъ деп айтгъан, Аллагь оьзлеге ниъмат берген пайхаммарлардан бирче болажакъ шолар, сыддикъинлерден, шагьитлерден, салигьинлерден, нече де яхшы оланы ёлдашлыгъы. Бир-бирин сюймеклиги нече де яхшы деп айта. Шуну охугъан заманда Савбанны юреги ачылып, тюсю ерине гелип, тошу ачылып, асгьабалар айта болгъан: Расулуллагь алейгьиссалату вассалам биз динге гирген заманда лап да бек сююнген эдик, жагьаннемден къутулуп динге гирген заманда. Экинчи сююнчюбюз муна шу эди деп айтгъан. Расулуллагьны ким кёп сюйсе, шондан бирче женнетде болар деген заманда муна шу экинчи сююнчюбюз. Шолай бек сююнгенлер бизин яшавубузда эки керен болду. Бир керен дин исламгъа гирген заманда, экинчиси шо ким кимни сюйсе, шондан бирче къыямат гюн болажакъ деген заманда, шондан нече де уллу сююнч гёребиз бизге. Юреклери бары да халкъ ачылды. Къардашлар, дагъы да асгьабалар сюймекликни, терен сюймеклик булай тюгюл, Расулуллагь мен сюемен. Булай тюгюл. Расулуллагь саялы жанын ким бар буса? Расулуллагь саялы жанын берип болагъан адам ким бар? Бирев бирев саялы жанын берип бола буса, ондан дагъы уллу сююв кимки болуп бола? Али асгьаба, къардашлар, бир керен булай айтгъан: «Сен Расулуллагьны нечик сюесен?» Гьали бу дазуланы билмек учун. Шу дазулагъа гёре, къардашлар, имамлар чыгъарта, Расулуллагьны сюймекге дазу ёкъ, къардашлар. Дазу ёкъ. Биргине бир дазу бар, шо Аллагьлыкъгъа чыгъарма ярамай, битди. Шону Иса пайхаммаргъа не эте буса? Ким бар буса, билип, вообще сиз биле аласыз, бусурманланы арасында бар, биле бусама, шо Иса пайхаммарны бу христианлар Аллагьгъа чыгъартагъанда йимик, Расулуллагьны, Мугьаммадны алейгьиссалату вассалам бармы биле бусама? Ёкъ. Ана шо дазу. Шондан сонг любой адам нечик сюйме ихтияры да бар. Али асгьаба сорагъан заман: «Расулуллагь, сиз нечик сюесиз?» Ну, дазу. «كان والله أحب إلينا من أموالنا وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا ومن الماء البارد على الظمأ». Пайхаммар, бу Али асгьаба айтды дей: «Валлагьи, биллагьи, — ант эте, — Аллагь учун Расулуллагьны сюебиз», — деп айтгъан. «Бизин малларыбыздан да бек, яшларыбыздан да бек, атабыз, анабыздан да бек сюебиз». Ким бар ата-анасындан артыкъ сююп болагъаны? О тюгюл, дазу бар, о артыкълыгъы ёкъ ону. «Бизге Расулуллагь сюйкюмлю, сувсапгъа янып турагъан адам, яллавну гюнюнде салкъын сув нечик гьажатлы, нечик адамгъа бек гьашыкъ шогъар, шондан да бек гьашыкъбыз биз Расулуллагьгъа, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа». Къара, муну сюювню дазусу ёкъ, къардашлар. Асгьабалар, къардашлар, яхшылары сюе болгъан Расулуллагьны оьзюню напсындан да бек. Оьзлени, къардашлар, бу жанын бермекге вообще санамай болгъан. Нечик десегиз, болгъан бир асгьабасы Хабиб деп айтагъан, радияллагьу ангьу, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, бусурманлыкъгъа янгы чыгъып, янгы уже бусурманланы тюйюп турагъан вакътисинде, Расулуллагьны бир шо Хабиб деп айтагъан асгьабасын тутуп, бу мушриклер, капирлер алып гетген авлакъгъа къыйнамагъа. Муну къыйнагъан, ону бу чюйлер къагъып илген, не билейим, огъар этмеген зат къалмагъан. Бугъар гелип, Абу Суфьян, о заман капир вакътисинде, айтгъан: «Гьей, Хабиб, — деп айтгъан, — сен сюемисен гьали бу сагьат сен динингден къайтып, биз сени йиберебиз, — деп айта, — къайтып уьюнге. Сени орнунга бу я Мугьаммадны сатгъанны сюе бугъар. Сен барып шо, сен барып къал уьюнге. Бизге Мугьаммадны сат, къайда бара, нечик бара, осун, бусун. Биз Мугьаммадны къыйнажакъбыз, амма сен къутуласан», — деп айтгъан. Бу айтгъан: «Валлагьи, — ант эте, — ما أحب أن محمدا في مكانه الذي هو فيه, валлагьи, биллагьи, не то что мунда гелсин Расулуллагь, шо бу сагьат магъа не сюйсе болсун, шо Расулуллагь уьюнде ятып турагъан кюйде, шо тегенек гиргенни де сюймеймен», — деп айтгъан. «Сиз айтагъан затны, оьлтюрюгюз, сюйсегиз зат сюе этигиз, шо Расулуллагьгъа тегенек де гирмесин», — деп айтгъан. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къара, инсан жанын къабул бермей, бере тура жанын. Бу Абу Суфьян, муку болгъан капирлер, валлагьи, биз историяда болуп, яда буса бирев айтып, яда буса биревден эшитип, والله ما رأيت أحدا يحب أحدا كحب أصحاب محمد محمدا. Валлагьи, мен бир заманда гёрмеймен биревню, биревню сююп, шу Мугьаммад пайхаммарны, о заман пайхаммар деп айтмай болгъан булар, Мугьаммадны асгьабалары Мугьаммадны сюегенде йимик, мен булай затны эшитген зат тюгюл, мен гёрген зат тюгюл. Бу не гьалда булар сюе Расулуллагьны? Муна, ана, бизге дазу. Эгер Расулуллагь саялы жан берип болагъан адам бар буса, шону уьстюндеги бар буса, пожалуйста. Расулуллагьны, къардашлар, дазусу ёкъ сюймекге. Гьар бир адамгъа, къардашлар, борч Расулуллагьны сюймекге. Неге деп айтсагъыз, гьали бу китапларда айтыла, яхшылыкъ этген адамгъа яхшылыкъ этмек любой адам борчу. Гьар адамгъа. Ямангъа яхшы болмакъчы, о лап гючлю ишлейиш. Гьали алсакъ, бизге яхшы болгъан Расулуллагь, биз саялы тувгъан ёкъ, уммати, уммати, деп гетдими? Гьар заман къабурда тургъан заманда не этежек? Уммати, уммати, гетдими? Къыямат гюн болгъан заманда да уммати биринчи пайын, экинчи, уьчюнчю пай, гьар заман бир сай йылай туруп гетдим. Бизге не йимик, бизге не йимик, Расулуллагь. Дагъы оьзге адам болмагъан, не болмажакъ, къардашлар. Биз саялы бары да жанын, къанын, бары да. 3 гюн узагъына, къардашлар, Расулуллагь бу бизге йимик агъа ашап ашамагъан. Арпадан, мичари, шулардан ашай туруп, 3 гюн узагъына тоюп гетмеген, къардашлар. 3 гюн. Мадина баргъан заманда о башгъа ашлардан тоюп болгъан, тек асыл ашындан тоймагъан Расулуллагь. Геле болгъан бу Аллагьдан амру, къардашлар. Жабрайыл малайик: «Сюемисенг, бу гёрген тавлар башы, ташлар, барын алтынгъа айландырып къоюм, масала, сюемисенг. Савлай дюньяны акътырчы сени къолунга, Расулуллагь». Сен айтгъан, бу айтгъан, гёре-гёре, бир зат да артугъу. «Шу бар затны къой, мени умматыма бер, Аллагь. Мен сен айтгъан бар затны къабул этемен, тек магъа берме. Мен къыйналып турсам да къайырмайман, тек мени умматыма бер, Аллагь», — деп гетмеген. Бир керен Расулуллагьгъа, къардашлар, Анас болгъан, радияллагьу таала ангьу, Анас, сиз билесиз, 10 йыл къуллукъчусу болуп тургъан Расулуллагьны. 10 йыл. 10 йыл болгъан яш болгъан бу, ну, 10 йыллар яшагъан. Бир дагъы, ну, 20 йыллар болгъан заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гечинген. Оьзю бу 100-ден къолай йыл яшагъан, оьзю Анас, 100 нече, оьзюню уланларын, уланларын, уланларын гёре тургъан бу. Неге? Пайхаммар дуа этген бугъар, биргине-бир анасы болгъан, биргине-бир яшы болгъан оьзюню. Пайхаммаргъа айтгъан анасы гелип, бу Анасны анасы, Умму Сулайм деп тураман, по-моему, анасы. Огъар Румайса деп де айта болгъан. Булар гелип айтгъан: «Я, шу биргине-бир зат ёкъ, шуну да сагъа вакъф этип беремен, я Расулуллагь, сагъа къуллукъчу болсун шу, шугъар бир дуа этсенг», — деген. «Я Аллагь, муну малын кёп эт, Аллагь, муну яшларын кёп эт», — деп шу дуа этген Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Шондан малы да артгъан, яшлары да артгъан, бар заты да артгъан. Анас бир керен Пайхаммарны къырыйында олтуруп тургъан заман бир гиши гелип айтды: «Я Расулуллагь, мата саа? Къыямат гюн къачан болажакъ, я Расулуллагь?» — деп гелип тиледи бир гиши. Я Расул, бу Пайхаммар айтды алейгьиссалату вассалам: «Къыямат гюн болагъангъа шек ёкъ. Гележек къыямат гюн. Не онгаргъансан да, хунжурунг толгъанмы?» Бу айтгъан: «Валлагь, мен олай кёп ораза тутагъан адам тюгюлмен, кёп намаз этеген адам тюгюлмен, кёп садагъа этеген адам тюгюлмен. Тек мени бир затым бар, пакъырлыгъыма гёре. Мен Аллагьны да сюемен, Расулуллагьны да сюемен», — деп айтды дей. Пайхаммар ондан о сюювню гёрген заманда юрегиндеги, о айтгъан: «Иннака маъа ман ахбабта». Сен сени сюйгенлер булан бирче болажакъсан. Шу сагъа жавап. Къыямат гюн болагъангъа шек ёкъ. Къыямат гюн болгъанча да халкъ оьлюп тура, къардашлар. Гьар адамны къыямат гюню, оьзю оьлеген заманда, шогъар къыямат гюню. Неге, ону иши битди. Шо Расулуллагьны сен сюемисенг, она сен сюйгенлер булан бирче болажакъсан. Дагъы уллу даража ёкъ чу. Расулуллагь лап да уллу, лап да уллу, шону къырыйында болажакъсан сен. Дагъы уллу даража ёкъ, къардашлар. Расулуллагьны сюйме тарыкъ, нечакъы боламыса. Шондан сонг да бу айтгъан асгьабалар, бу да шу зат айтгъан заманда, асгьабалар дагъы бек сююнген гюню болмады дей. Бир, экинчиси шу сююв. Биринчиси, шо имангъа гирген заманда бир керен сююнген эди, экинчиси шу эди деп айтгъан. Анас айта, бир керен бар эди тигивчю, опуракъ тигеген яда аякъ кийим тигеген адам. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны ашыма чакъырды дей бир керен. Мен де къошулуп гетдим дей огъар. Анас да. Ашны салды дей, затдан этилген, бу, арпадан этилген ашны салды дей, бичари. Сонг бир бульон. Алла, ол этлер, затлар болгъан, гьар зат къайнагъан бульон. Шорпаны салгъан. Ичинде бар эди деп айта, къабакъ да, къуругъан эт де, гесек, аз зат. Шону ашады дей Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Яни, арив дюр, машаллагь деп, шону ашады дей Расулуллагь. Шо гюнден башлап мен оьлюп къалгъанчагъа, Анас айта, мен де шо Расулуллагь сюйген ашны мен де сюйдюм. И гьар заман къабакъ ашайгъан заман айтайым дей: «Булай оьзюм бек сюймеймен сени, амма Расулуллагь сюйгенге сени, сенден ашыкъмайман», — деп ашай эди Анас Маликни уланы. Муну маънасы, къардашлар, Расулуллагь не затны сюйсе, шону сюе болгъан асгьабалар. Расулуллагь не затны сюймесе, ону ахтармай болгъан, Расулуллагь не учун сюймей ону. Гьа, Расулуллагьгъа къыйын тийгендир, магъа тюгюл чю, гьали бизге тийип гележекдир. Может, Расулуллагь о заманда булай болмагъандыр, гьали булай чы. О заманда, къардашлар, Расулуллагь не этдимисе, шону этип гелген, къардашлар. Шо аякъ басдымыса, шо ерге аякъ басып гетген. Сиз билесиз, Абубакр Сыддыкъ радияллагьу таала ангьу, бу бир керен экиси де чыкъгъан заманда, Маккадан Мадинагъа гьижрат этген заманда не этген? Абубакр Сыддыкъ, Расулуллагь юрюген заманда, бираз парахат заманда, алгъа чабып, къарап бар дегенге гелип, артгъа чабып, къарап бар дегенге гелип, муна шулай тургъан Абу. Я, бу айтгъан: «Эй, не айланасан, мени бирче юрюп тур, о якъгъа барасан, бу якъгъа барасан». Бу айтгъан: «Я, мен оьлсем де къайырмайман, — деп айтгъан Расулуллагьгъа. — Мен оьлсем де, дин сенден тамамлашажакъ, амма сагъа бир зарал болса, ону гётерип болмажакъбыз биз», — айтды. Сонг бир рагьатланма башлагъан заманда не этген? Бир анакъгъа гирген. Расулуллагь анакъгъа гирме къоймагъан Абубакр Сыддыкъ. Неге анакъда жан-жанывар, тюрюлер бола? Не этген, Расулуллагь аз заман токътатып, гирип ичине, не зат бар буса, эми, о ичине, тайдыра ону, ерин тюзлей, ону тешиклей таба, йырт опурагъын, тешик бегит, йырт опурагъын, тешик бегит, бегит, бегит. И бары да битген, дагъы йыртса, авраты ачыла. Шонча да пакъыр яшайгъан халкъ. О заманда не этген бу? Табанын тиреген затгъа, тешикге, айтгъан Расулуллагьгъа, гирди. Гирсе, уже уьйню йимик онгарылгъан бар заты. Бираз заман токътап, рагьатлангъан Расулуллагь, пайхаммар, бу Абубакр Сыддыкъны тизине, аягъына башын салып. О заман ичинде, тешик ичинде йылан, Абубакр Сыддыкъны аягъын хап-хап, хап-хап артып. Амма алгъан бу баягъы тербетип тургъан аягъын, пайхаммарны уятмас учун Расулуллагь аягъын тербетмей, Абубакр Сыддыкъ. Сонг йылайгъанлыгъындан, къардашлар, сакъалындан, къардашлар, тёгюле сув бетине, гёзьяшлар. Уянып къараса, Абубакр Сыддыкъ йылай. Не иш бар? Олар бир зат бар, не зат, аягъым хава шонда. Я, неге, мен чыгъарып къараса, йылан. Бугъар айтгъан Аллагьны: «Я, сен гёрмеймисен, Расулну, Аллагьны Расулну биринчи къурдашы Сыддыкъ, ону азапладынг сен». Бугъар айтгъан олар: «Мени аталарымдан, аталарымдан гелген эди», — деп айтгъан, йылан айта. Пайхаммаргъа, сиз билесиз, бёрю сёйлеген, о антилопа деп, шо къувакъ ит сёйлеген, тюе сёйлеген, кёп Расулуллагьгъа сёйлеген, арсланлагъа сёйлеген хабар бар, къардашлар. Бу жан-жанывар Аллагь учун, бу пайхаммар учун яралгъан олар да, ону учун Расулуллагьгъа гьадис сёйлеген олар. Мени аталарымдан гелген эди, гьали бизге айтып, шу анакъда къачан буса да Аллагьны элчи пайхаммар гележек шунда деп айтгъан эди. «Шо гюн магъа насип болгъан, о тешигинде бу бейит къойгъан», — деп айта. О заманда бу Расулуллагь олар да сёйлеген, олар да дагъы айып этмеген, тюкюрюн тийдирип бу затгъа, Абубакр Сыддыкъны аягъына, шо сагьатда болмагъан не экен. Инсан оьлме къабул, къардашлар, Расулуллагьны саламы учун. Гьали бармы Расулуллагьны олай сююп бажаралар, бармы? Ярты-юрту эсине тюшген заманда, Расулуллагьны сюебиз деген заманда, о заманда: «Сен пайхаммарны кёп сююп барасан, Аллагьгъа чыгъып». Расулуллагьны ким сююп бола олай, о асгьабалар сюйгендей? Асгьабалардан тюгюл бизге гелген бары да дин. Имам Малик, къардашлар, сиз билесиз, имам Малик табиъу табиълер болгъан. Асгьаба, асгьабадан сонг гелген табиълер и зат. Имам Малик. Пайхаммарны да имам Маликни арасында эки зат бар, эки поколение. Асгьаба и табиъ. Муна. Лап ювукъ дагъы. Бу дюньягъа айтылгъан адам, къардаш, имам Малик. Бары да масъалалар айтылып, имамлар айтылып гелген, гьарисини айрыча хасияты. Бу уже къарт болгъан заманда да, сиз билесиз, Муватта деп айтагъан китапны язгъан бу имам Малик. Гьадис китабын жыйгъан, о гьадис китабында 10 йыл болгъан заманда гёнгюнден юрюген, къардашлар, бизин имам Шафии. Муну ученигы болгъан о. Имам Малик шолай къарт болуп, Гьарамгъа юрюген заманда да, Мадинагъа гелген заманда бугъар ат бере болгъан. Кёбюсю имам Малик затда берген дарс. Мадинада кёп дарс берген. Пайхаммарны гьадислерин барын да Мадинада берген. Шону уьюне гирип барагъан заманда да бугъар айта болгъан: «Тюеге мин, атгъа мин», — деп. Бу айта болгъан: «Минмеймен. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам юрюген, ятгъан топуракъны мен атымны аякъларымны таптамажакъман бир заманда». Шо оьзю сынкъыллай туруп, Гьарамлагъа яяв аякъда юрюй болгъан деп айта Расулуллагь. Абурлап, сыйлап. Бир керен де имам Малик намазсыз, сиз билесиз, намазны охума тарыкъ Къуранны, намазны тийме де Къурангъа. Дагъы къалгъан китаплагъа сюннет, ихтияр бар намазсыз тийип къоймагъа, масала. Имам Малик къайда? Шо намаз жувунуп, башын тарап, бир гьазирленип, бир ерге таптаза салып, олтуруп, шо охума башлай болгъан гьадисни, гьадисни башындан ахырына ерли охуй болгъан, ким гелип къалса да, не болуп къалса да, уьйлери гёрсе де, шо гьадисни айырмай болгъан. Неге? Расулуллагьны каламы деп. Бир керен имам Малик хапгъан болгъан, къардашлар, акърап, гьадис охуп турагъан кюйюнде. Бир нече керен хапгъан. Гьадисни бёлмеген, къардашлар, Расулуллагьны гьадисин. Неге? Ижлалан, пайхаммарны сыйлай туруп, пайхаммарны абурлай туруп, Расулуллагьны каламын шунча зат саялы мен бёлемен. Нечик уллулукъ гелген. Ибну Аббас, пайхаммарны зукъариси, бир керен асгьабалар олтургъан эди, къардашлар. Пайхаммарны къаравуллап, ну, къачан чыгъар деп айтып. Чыкъгъан заманда, баягъы, аз заман токътай чы. Пайхаммаргъа токътагъан заман нечик ойлашасыз? Бирлер айтгъан: «Ва, Аллагь Ибрагьимни Халилуллагь деп айтгъан». Халил, ну, досу. Бирлер айтгъан: «Мусагъа Аллагь Калимуллагь деген, калима сёйлеген. Исагъа Рухуллагь, ну, атасыз рух берип яратгъан». Гьар зат сёйлей болгъан. Пайхаммар чыкъгъан, къарай, булар гьар зат сёйлей. Бу айтгъан: «Мен эшитдим, — деп айтгъан, — сиз айтагъанны. Не айтайым сизге?» Гьар заман шо булай, булай, булай пайхаммарлар. Оланы олай яратгъандыр. Аллагь магъа Гьабибуллагь деп айтгъан. Гьабибуллагь, къардашлар, Халилуллагьдан уллу, Калимуллагьдан уллу. Бу Муса Калимуллагьдан, Рухуллагьдан уллу, барындан да, барындан да Гьабибуллагьдан уллу даража ёкъ, къардашлар. Аллагь магъа Гьабибуллагь деп айтгъан, ва ла фахр, мен огъар оьктемлик этмеймен. Ну, сизге билдиртемен не иман. Аллагь магъа бережек деп айтгъан къыямат гюн о заманда Ливаул Гьамд. О Ливаул Гьамд деп айтагъан байракъ, къардашлар, Адам пайхаммардан башлап савлай дюнья шону тюбюнде токътажакъ. Шо байракъны савлай дюньяда мен тутажакъман деген. Ну, гележек муъжизатын айта. Огъар да мен оьктемлик этмеймен, ну, Аллагь берген зат айтаман сизге. Савлай дюньяда биревге де ихтияр бермежек шафаат этмеге, биринчилей Аллагь магъа бережек деп айта. Биринчилей менден айры ачылажакъ къабур, биринчи шафаат этеген изну магъа берилежек деп айта. Мен де гирежекмен, мени умматымдан мен де гирмей туруп, оьзге умматлагъа женнетге гирмеге де гьарам. Къара, Расулуллагь биринчи абат алма дагъы женнетге, сонг гире. Мен де гирежекмен, ва мени умматымдагъы пакъырлар да мен булан бирче гирежек деп айтды дей Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Ва ана акрамул аввалина вал ахирина ва ла фахра. И Адам пайхаммардан башлап къыямат гюн болгъунчагъа Аллагь менден сыйлы зат яратмагъан. Ону Расулуллагь оьктемлик учун айтмагъан, къардашлар. Биз халкъгъа билсин о ким экенин деп. Неге биз ону къадирин билсек, ону сюйсек, бизге, иншааллагь, Аллагьдан шафаат бизге. Пайхаммар айтды дей, алайгьиссалату вассалам: «Саласун ман кунна фигьи важада гьалаватал иман». Кимники уьч амалы болса, шу иманны гьалаватын, татлилигин табажакъ. «Ан якуна Аллагьу ва расулугьу агьабба илайгьи мимма сивагьума». Аллагь да, пайхаммар да оьзге затдан, дагъы зат эсгермеген, оьзге зат, атанг, ананг, къатынынг, яшынг, малынг, башгъалыгъы ёкъ. Аллагь, Расулу, шундан къайры затны барысын тайдырып, шуланы биринчилей салмакъ. Шону инсан бажарса, иманны билежек шо. Экинчиси, бир адамны Аллагь учун сююп бажармакъ. Ондан сен бир зат да умут этмейсен, акъча берсин, сюйсенг де, сен Аллагь лиллагь учун сюй, сен бересен. О сагъа яманлыкъ этсе де, сен ону Аллагь лиллагь учун. Шолай бажарсагъыз, сиз иманны татывун табажакъсыз. Сонг да, къардашлар, бир этген гюнагьгъа, ну, капирлик деп язылды мунда, бир капирликден чыкъгъан сонг, янгыдан капирликге сюймейсен, отгъа гирмеге сюймегендейин. Муна шо адам, къардашлар, муну гюнагь къылып къоймай ярай, бир керен гюнагь этген сонг, дагъы гьаракат этип гирмесге гьаракат этген адам да, шо иманы, къардашлар, камил болажакъ шо адамны. Неге тюгюл эсе, къардашлар, инсан гьали гиччиден башлап уьйретмесе яшларын, гиччиден, уллу болгъан заманда сонг къыйын бола. Гьали бу сагьат нечикдир? Бизге айта, телевизорда айта, къады айта, осу айта, китап охуй барып, биз бираз сюебиз, но бираздан сёнюп къала. Фонарь нечикдир? Чыракъ. Ягъасан, тез битип къала. Амма гиччиден башлап сюе, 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 сююп гелсенг, о юрекден таймай уже. О, шо ичинге сен гирип къалып къала, битди. Сени ичингде яманлыкъ яшайгъанда йимик, яхшылыкъда яшайсан, гиччиден берли гирип бажарсанг. Пайхаммар не айтгъан? «Аддибу авладакум ала саласи хисалин: гьуббу набиййикум ва гьуббу али байтигьи ва къираатул Къуръан». Уьйретигиз яшларыгъызны, эдеплегиз уьч затгъа. Биринчиси, сизин пайхаммарыгъызны сюйдюрюп бажарыгъыз деген яшларыгъызгъа. Экинчиси, пайхаммарны агьлюлерин сюйдюрюп бажарыгъыз ва Къуръанны сюйдюрюп бажарыгъыз. Муна шу уьч затны сюйдюрюгюз сизин яшларыгъызгъа. Ону учун да пайхаммарны адам нечакъы кёп сюйсе де, пайхаммарны кёп сюйгенден зат болмай, къардашлар. Биргине бир дазу бар, шону Аллагьлыкъгъа чыгъарма ярамай, битди. Гьали оьзге заманына къарасагъыз, асгьабалагъа къарасагъыз. Къарагъыз Билал асгьабагъа. Оьлюп бакъгъан заманда къатыны йылай: «О, гьали оьле тура, эрим оьле тура, Билал оьле». Расулуллагь бу зат айта бу. Билал радияллагьу ангьу: «Я, неге къычырасан? Мен сююнюп тураман, Расулуллагьны къырыйына бараман», — деп. «Сен къыйналып йылаймысан мен сююнеген заманда?» — дей. Гьа, инсан оьлмекде де гьайы ёкъ. Адам малы гетмекден де гьайы ёкъ. Расулуллагьны сюймек, Расулуллагьны бир керен гёрмек. Сиз билесиз, къардаш, Абубакр Сыддыкъ бай адам болгъан. Китапларда языла, 17 тюкени болгъан деп, бирлеринде тогъуз тюкени болгъан деп. О кюйде Умар асгьабаныки болгъан. Биргине бир гёлек, шарбал, Аллагь учун барын да пайлап къойгъан. Аллагьны, къара, Расулун сюймесе, адам нечик сюйме тарыкъ? Бу сагьат къарагъыз, сизин арагъызда ёкъ бу сагьат. Менден башлап бирибиз де сюймей Расулуллагьны. Эсгермей, биревню де сюебиз шолай деп. Даже Аллагьны да сюймейбиз бу сагьат. Бизге Аллагь учун бир затын бер десе, кисебизден 10 манат чыгъармайбыз биз. Расулуллагь учун шунда бир динге кёмек болар, шонда бир 20 минг манат, 30, 100 минг манат бер десе, я, мен ону да бермей тарман. Башым бар зор иншаллагь. Къара, инсан миллионлар булан, Осман асгьаба айтып гетдим мен сизге. 100 тюе, гьали лап аз алгъанда, бу сагьат почти миллионлар акъча. Мен беремен, Расулуллагь, ма. Мен беремен, Расулуллагь, ма, ма. Бар заман, шонча къыйын заманда адам миллионланы, яшавун, бар затын берип къойгъан адам нечик сюйме тарыкъ Расулуллагьны? Ону шолай сюйсек, болажакъбыз бизин иманыбыз камил. О затда биз Расулуллагьны сюегенге гёре бизин иманыбыз камил болажакъ. Аллагь сизин де, бизин де, Аллагь, Расулуллагьгъа гьашыкълардан этсин, Аллагь. Расулуллагьны гьашыкъларындан болгъан сонг, иншааллагь, Расулуллагь да бизге сюежек. Ким Расулуллагьны сюйсе, Расулуллагь да сюе. Ким Аллагьны сюйсе, Аллагь да ону сюе. Ону учун Аллагьгъа бакъгъан якъда да, Расулуллагьгъа бакъгъан якъда да сюювню артыкълыгъы болмай, къардашым. Ким нечик боламса, артыкъ боламса, шончакъы абур, шончакъы сюйме тарыкъ Расулуллагьны. Аллагь сизин де, бизин де, я Аллагь, Расулуллагьгъа гьашыкълардан бизин Аллагь этсин, я Аллагь. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.